Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai. Imaza i tua 42 kayan, imaza i tua 1 karan patje 11 karan. 詩篇42篇1到11節。Cemas, na mausaw aken aravac tjanusun, a maru venan a na mausaw tua kazaljuman i veljeluan. Na mausaw aken aravac tjanusun a valjualjut a Cemas. Aki ken a uri venala a sema tjanusun nungida a semukup? A muadadaw a 'ezemezemetj 'emau'aung aken, a ku luse' maru ku tjukez a pa'ulid. Izainu anga sun Cemas, ayaya a ivu a palalaut a marka ku 'alja. Ka tjaisangas, nakidjadjalan aken tua tja'alja'aljan a sema tua su uma'. Sake ciuciur tua marka na masilevan a kicacevung, a kicevungan tua Cemas, a malevaleva pasi'aca semenai tua Cemas a djemaladjalan. Nu kipa'enetj aken taicu, taljimuzaw aken aravac. Aki anema ku sinika namaitucu a na taljimuzaw? Aki anema ku sinika namaitucu a na dramuru? Uri seman puzangalan aken tua Cemas, sake samparavac tjaimadju, a mavan a ku kaki'iljingan a ku Cemas. Tucu a savutavutain aken a pasa tua 'inalan nua 'alja. Sa'etju a ki'azalj a ku varung. Manasika uri kipa'enetj aken tua Cemas. Patje zalemanan aken tua taljimuzavan a maru vivi a na remaub tjanuaken, a maru galugunggunggung a teljev, saka maru zaljum uta a maljilungljilung a sema tua pana i Yuridan, a kemasi tua tjalitiw a i tua gadu i pasa Ilimung katua i pasa Mizari. Nu muadadaw ulja papacun a Cemas tua patje palalaut a kiljivak nimadju. Nu 'ezemezemetj uri semenai aken a maleva tua na pakavaljut tjanuaken a Cemas. Mayatucu aken a ivu tua ruljakeljakev tjanuaken a Cemas. Aku azua su drawdraven aken? Kemuda saka inika aken a malagaw tua sipaselapayan tjanuaken nua marka ku 'alja? Maru namadjapeng anga aken a pa'ulid tua sipaselapalapay niamadju. Pai tiamadju, izainu anga sun a Cemas, ayaya a ivu tjanuaken a palalaut. Aki anema ku sinika namaitucu a na taljimuzaw? Aki anema ku sinika namaitucu a na dramuru? Uri seman puzangalan aken tua Cemas, sake samparavac tjaimadju, a mavan a ku kaki'iljingan a ku Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 渴慕上帝。Na mausaw aravac tua Cemas. 你有過飢餓與口渴的經驗嗎？ 人幾天不吃飯或許還能活下去，不喝水卻難以生存。身體的乾渴尚且能藉著喝水來解渴，那麼靈性的乾渴怎麼辦？ 詩篇42篇是詩人渴求上帝的強烈寫照。他甚至將自己比擬成一隻口渴的鹿，渴慕尋覓溪水般的渴望上帝。 詩人闡述流亡的生命毫無歸屬，缺乏意義與生存的動力。人若離開上帝，也是如此。上帝是生命的源頭，我們一旦離開了上帝，就什麼都不能做。 我們的生命需要上帝，正如人的身體需要水一樣。Sinaya tucu a kadjamadjaman a pazazekatj tjanuitjen. Sa tucu a sinapulu a kai tjayaw, imaza i tua sangasangasan a kalan patje drusa kalan. 上帝啊，我渴慕你，像鹿渴慕清涼的溪水。永生的上帝啊，我渴望你。Na mausaw aken aravac tjanusun a valjualjut a Cemas. Aki ken a uri venala a sema tjanusun nu ngida a semukub? Aicu kai nua Cemas. Sa aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, aicu a tja vavak, aicu nu kicacadja itjen tua tja Cemas tjayaw, aki tjen a uri namatainu? Cemas mana kasizuan tua sicevud nua nasi. Nu nakicacadja itjen tua tja Cemas, inika tjen a uri venala, inika tjen a uri macaqu anga, inika tjen a uri macaqu a karakuda tua kemudanga. Ayatua aicu a tja nasi, na mausaw tjen aravac tua Cemas, namaya titjen a caucau a na mausaw aravac tua aicu a zaljum. Saka aicu a caucau nu ika temekel tua zaljum, aki uri namatainu anga, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka lja tjen a napulingalingaw. A Cemas mana kasizuan tua nasi nua sicevud tjayaw, sicevud nua nasi. Saka mayanga ta kicacadja tua Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Nu cacadja anga itjen tua tja Cemas, ini anga ka tjen a venala karakuda tua namasan palengan a kinasaljingan nua Cemas tjayaw. Saka lja tjen a napulingalingaw, lja tjen a na mausaw tua Cemas a palawlaw, ayaya pazazekatj tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 對於有限的水資源，我可以採取哪些持續性的省水行動？對於受破壞的環境，我可以採取哪些補救的改善措施？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaljuin a kinemenem, lja tjen a na gemalju a kinemenem, saka kainuli. 創造水與萬物的上帝，求你讓我紀念那些缺乏水資源、沒有乾淨飲用水的人民，並提醒我不要隨意浪費各種珍貴的資源。 生命的源頭是主啊，生命源頭的主啊，求你幫助我時時親近你，好讓我的生命能湧流豐富的活水。A na mati tua i kacauan tua zaljum, a nanemanemanga a nia Kama i tjarivavaw. Cemas, lja su pinapupicul amen, uri namakaya amen a na kipaenetj a palawlaw tua na sekedri tua aicu a zaljum. Ayatua neka nu tekelan a namacingki a nanguanguaq a tekelan a marka nia sikataqaljan. Cemas, su papulingavin amen a uri namakaya amen a na penaula tua marka na penaulidan a namapazangal aicu a kasizuan a 資源。Sicevud nua nasi a nia Cemas, kiqaung aken lja su pusaladjin aken. A uri namakaya aken a palalaut a na daidet tjanusun, a nakidjadjalan tjanusun. Saka na sepeljuan a ku nasi tua mana valjualjut a zaljum. Sa Cemas maljimalji. Maljimalji a su paupicul, a su papaulingaw tjanuamen. A uri namakaya amen a kipaenetj a palawlaw tua mana su pinavayan a manguaqan. Tua uri namakaya amen a sikavaljut imaza i kacauan, saka maljimalji. Maljimalji ku inuli kipaparangez pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaselang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Palameken nu izua inika namalenguaq a ku sinupuan tua kinaselesianan. Lja mun a pazekatj anga mapuljat. Sa tja pasusuin. Sa tja kidjadjalan a palawlaw tua Cemas. Ljaika na cacadja itjen tua Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen a tucu a kadjamadjaman. Saka maljimalji. Lja tjen a na suljivatj tucu a tja kiniadavan. 大家平安。